Raithubo kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Haichiujiu thainai aniu niu king chamlan rabo Bible bam misai, Paniabo Timothy padum nia gu chalariang khat gasu chania. Haichiujiu aniu haibo ladbam gasu, dechiujiu Khrista Jesu gu lungsiat ga aliu tanhujiu bamralo chiubo lamga chiujiu I dinkhai ne. Haichiujiu aniu niu haibo Timothy gu ladbam haitu aniu niu, Paniabo Timothy gu ladbam tu aniu niu chiujiu phui-e sai, Paul niu jail ga bambo wan-ga di, tuhoira Timothy haisiniu Ephesus ga ministry thiujiu kabambo haichiujiu paniu tingkum madai kum wangmibo tingga ra, tuhoi paniu letter khat pi kalubo sai, haichiujiu paniabo letter raokhalanbo ramba hara delo sai, Timothy niu ministry kam bambo wan-ga, kachariubo magenthiubo kalak nangbo jiukha daobamme chiubo Paul niu si kalubo jeng gasu, tuhoira Paul niu patu kathot khaibo chiujiu, pa tansan raleng, husan ngam raleng khatdi Tingwang ngamkam ga chap matipjiu bam raleng jeng gasu Paul niu haichiujiu raokhaibo chamme haise. Haichiujiu aniu niu wakhat hai gasu kati lero wakhat ra delo sai, aniu Christian pachang palingbo, Rapiu Jesu Khrista tu lukhaibo Christian thiuga kamibo wan-ga ra, aniu ringtingga kahiam kaknikbo, kaping kasrembo, haichiujiu aniu ringting gadi wangsune. Chiudi sibo wan-ga di, nang-i Tingwang khuga chap matip raleng pageng bamme. Haichiujiu aniu niu haibo ladbam gasu, dechiujiu Khrista lungsiat ga, Khrista niu pikhai kamibo lungsiat ga aniu dechiujiu tanhujiu bamralo chiubo lamga chiujiu aniu phui macham ne. Sai aniu niu Paniabo Timothy padum nia gu chalariang khat ga aniu niu phui-e sai, haichiujiu raokhamme. Anah yo, nangra aliu niu khat thiujiu bambo Khrista Jesu gu lungsiat gasu tanhujiu bamlo chiu dine. Sai aniu niu haiga sirabo khat siniu lungsiat chiubo hai delo. Lungsiat chiubo haira aniu niu daobui makbo se Tingwang niu aniu leng pikhaibo. Aniu niu dinra ma dinma tingga Jesu Khrista niu, Jesu Khrista niu kadihpiriga chamai lun thiujiu kadihpiriga wangbo, chawang di, pagu chawang bam tinggen diga haikumbo wiwibo chawang bamse phutlujiu aliutu ran raleng jeng gasu Tingwang haisi niu panahpiu Jesu Khrista tu kadihpiriga langwang haise dithubo lungsiat le. Khatdi aniu leng jeng gasu paniu kadihpiriga wanglujiu, haichiujiu Calvary Cross ga malan thiu makbo chariu se phunglujiu saikhaibo, aliuniu phungbuibo, aliuniu daobuibo se Jesu Khrista niu papum genga paniu chariubo magenthiubo se paniu daolujiu malan thiu makbo chariu se khenglujiu aniu leng jeng gasu sailujiu ringsulo kamibo se dithubo lungsiat le. Sai aniu niu Bible ga phui-e sai, aniu niu karaibo Corinthian padum chania gu chalariang 23 gu phui-e sai, naliutu paman pijiu Tingwang niu liulubo-e, sijengniu naliu maibang thiulan talo. Naliutu paman pijiu Tingwang hainiu Jesu Khrista pen gasu aniutu liulubo-e, sibo jeng gasu nuan bang thiulan talo chiujiu Bible niu dinjiu bamme. Sai aniu niu Jesu Khrista niu kadihpiriga wangjiu thainai paniu kadibo lungsiat se nangtu atu pazai lungkiu lujiu nangtu atu liu mibo-e. Sai thainai aniu lungsiat ga kadihpiri gu lulung ga tadlan makjiu, kadihpiri gu npui ga tadlan makjiu thainai ra Tingwang sai aniu kasuibo ringting thiurai, Tingwang pui katadbo ringting thiurai. Sai lungsiat ga tanhujiu lungbo chiubora Tingwang kadihpiri gu lulung ga tadlan makjiu Rapiu niu gu npui ga tadbo, Rapiu niu masenbo npui ga tadbo haitu dinbo-e. Sai aniu haibo lungsiat ga aniu dechiujiu tanhujiu lungralo. Kadihpiri gu lulung ga lung maniu haichiujiu Tingwang niu kamkhai kamibo lungsatu silujiu, lungsiattu silujiu, pampui ganiu dechiujiu haichiujiu tanhujiu lungralo chiubo lamga chiujiu aniu niu palam kasia aniu niu chiujiu phui macham ne. Sai raithubo ga aniu niu phui-e sai, haichiujiu raokha bamme. Iniu jengdin maidung kakeng masuangga katikhaijiu dinkhai mibo situ thinlulo. Khatdi maidungtu kati chalikhai ngambo malum suibo maidungtu langkhailo. Chiujiu ne. Chiujiu padum nia ga aniu niu phui-e sai, haichiujiu haigasu iniu naniutu dinkhai nibora, katilulo khatdi katikhailo chiubo lamga dinkhai ni-e. Paul niu Timothy tu dinne, iniu jengdin thiukhai kamibo maksai iniu din kamibo laddungtu tuhoira nang makum taolulo. Iniu Rapiu chamnatu dinkhai kamibo ladkengtu nangniu makum taolulo, situ nangniu thin matiplulo, khatdi maidungtu nangniu katilan, katikhailan bilo. Haichiujiu paniu siniu nang khugasu katilujiu paniu niudi maitu kati chali lanbo thiuraleng. Chiujiu Paul niu dinjiu bamme. Haichiujiu haiga katilulo chiubo iniu dinkhai nibora delo sai, Paul niu Timothy tu katikhai kamibo se Rapiu chamdung-e. Rapiu ga dechiujiu muisu ngamralo. Rapiu ga dechiujiu lung lalo chiubo lamga Paul niu Timothy tu katikhai kamibo si tuhoira, Timothy dani nangniu si thin matip lulo chiujiu. Haichiujiu aniu gu ringting ga thainai ra, aniu gu ringting ga Tingwang niu paracham, paladkeng aniu leng jengsu Bible aniu tu pikhaijiu bamme. Tuhoira aniu niu Liangmai di aniu gu khon ga, aniu gu lad ga tuhoira Bible bamme de. Sai Bible hai aliu leng jengsu dithubo kawibo cham se aliu leng-e. Haisiniu aliu tu nuan gu lung gasu, haichiujiu aliu tu piduak khailujiu, Tingwang gu lungsiat ga pi mawi khang khai sune. Haichiujiu tathoi lui padum 119 gu, 11 ga phui-e sai, haichiujiu tathoi lui ga haichiujiu raopiu niu chiu rao khumme. Iniu nagu tacheng-tajai ga alung khai-e. Rapiu yo, iniu nagu tacheng-tajai haitu alung ga iniu khai matip khaijiu, iniu thin matipjiu theng khaijiu bamme. Iniu nakhuga nuan kam lakge, iniu nuan kam mak raleng jeng gasu, iniu nagu tacheng-tajai haisu alungchun ga bai kha bamme chiujiu, aliu niu chiujiu ngao rane. Sikumjiu thainai, nang-i Tingwang gu lungsiat ga mawi khang raleng jeng gasu, nang-i raithubo ga Tingwang cham tu kingminjiu kingbo, Tingwang gu raky ga lujiu Tingwang gu ladkeng tu kingminjiu kingbo sirana makjiu nang-i agu personal devotion, nang-i aronna haichiujiu Bible pabo wan ga di aliu situ pamin lujiu nabang, aliu sibo Tingwang gu ladkeng haitu aliu siminjiu silujiu nang-i maitu katikhai rai. Haichiujiu nang-i situ simin lujiu maitu kati rai. Maitu katibo chiubo tingga raithubo ga aliu kikhun gasu surai. Haichiujiu yo, aliu niu Bible training tad kam khe chiubo makge. Bible training katadbo, training katadbo di important thiu-e. Church ga leader khat thiuniu sai training katadbo, Tingwang gu cham haitu simin lujiu maitu kati ra pageng bamme. Chiudi raithubo ga nang-i thainai aliu kikhun ga nang-i siminjiu silujiu, khatdi aliu gu ringting haise Rapiu cham kinglujiu silujiu, sibo lulung ga lunglujiu maitu di katikhai sai, mainiu sibo lulung khailujiu, sibo chamjiu khailujiu paliu di maitu kati lanlujiu, haichiujiu discipleship khommai, discipleship ngam, Rapiu khommaidung kengjiu khombo mai nang-i di thiulubo-e. Sibo jeng gasu raithubo ga nang-i katimai thiurai, khatdi lunglubo mai thiurai, katibo ronna makge nang-i sibo Rapiu cham kati minlujiu nang-i sibo lulung ga lunglujiu nang-i di haichiujiu maitu kati lanbo kikhun gasu surai chiubo se haichiujiu i dinkhai ni-e. Haichiujiu thainai nang-i Rapiu cham kenminjiu ken bamma, Rapiu chamtu kingnibo lungchun bamma halo chiubo se nang-i thainai makum lanlu khe. Rapiu gu lungsiat ga aliu mawi khang raleng jeng gasu raithubo ga nang-i kati raleng pageng bamme, khatdi nang-i katimai thiura pageng bamme. Haibo lulung ga nang-i mawi su khangjiu bamma chiubo se nang-i thainai atu ronna phui suan nanglu khe chiubo se dinkhai la ni-e. Paniabo ga aliu niu haichiujiu phui la ni sai, Jesu Khrista gu lungsiat ga nang-i da chiujiu tanhujiu lunglu ralo chiu sai, aliu niu chiujiu padum 2 gu chalariang 3 gu, 3-4 ga phui-e sai chiu rao khubamme. Khrista Jesu gu matunbo riphen khat kumjiu chariu khenglulo. Riphen khatniu pagu charipi gu chakampao lung pikim khai nibo jengniu paniu maidiu maida maitu malong mi makge. Haichiujiu aliu niu haibo lad bam phui-e sai, aliu niu haibo lad bam gasu kati laro khat delo sai, nang-i di Jesu Khrista tu aliu rawang-e chiujiu lukhai kamibo nai gasu nang-i di Jesu Khrista gu chari phen maidung nang-i di thiu mibo-e. Haichiujiu aliu niu charimai khat gu ringting tu phui-e sai, paliu haisiniu paniu gu commanding officer, paniu gu charipi gu kadin piujiu, paniu niu pawan ga ji sune, pawan ga tiu sune. Khatdi aliu niu phuibo tingga civil maidung kumjiu, charimai kamabo maidung, kadih ga lungjiu kabambo civil maidung gu ringting kumjiu paniu lungdao lamne tara. Paniu niu kakambo hina ga katiu kasa kadi paniu niu timing ga tiu sune, paniu niu kakambo, katenbo, karuibo wa hina se discipline ga taten thiubo. Khatdi paniu gu ringting haise, haichiujiu civil mai life kumjiu freedom hai hai. Paniu gu ringting haise paniu niu kam marabo, tiu marabo, sak marabo kengjiu bamme, haichiujiu aliu niu chari maidung gu ringting phui-e sai, chari maidung gu ringting haidi kamanbo ringting ra makge. Chiujiu haigasu aliu niu katikhaibo khat sira delo sai, aliu haisi di Khrista gu chari maidung thiu kalu jengsu tuhoira, nang-i di pachang paliu chariu khengbo, kadihpiri gu lulung tu nang-i niu lunglan makjiu, aliu gu ringting haise discipline life thiujiu kalungbo aliu lungra leng pageng bamme. Civil maidung niu kadihpiri kabam maidung niu lungbo kumjiu, tiu tek katiubo kumjiu, haichiujiu paniu niu lungbo lulung kasabo lulung kumjiu aliu tuhoira aliu lunglan lu lakde palamra, aliu haise Khrista gu riphen mai thiu kami jeng gasu-e. Haichiujiu aliu gu ringting ga thainai aliu haisiniu kamajibo riphen mai thiu kami wan-ga ra, kadihpiri kabam maidung siniu nang tu atu against thiu sune. Haichiujiu aliu gu ringting ga aliu tu migre maidung kengjiu pad sune. Chariu charenbo wang sune, chiudi siwan gadi nang-i Tingwang khuga chap matipjiu, i haisi Tingwang riphen mai-e chiujiu aniu silujiu Tingwang khuga chap matip ra pageng bamme. Aniu na chiu den matingga, haichiujiu wajiu kha aniu ga chariu charenjiu wang matingga, aniu dinne, as, akhuga wangbo chariubo ra, akhuga wangbo kahiam masara mai khuga kawang masudi nkiu-e chiujiu aniu maning bam talai. Chiudi Bible dinne, aniuniu karaibo Corinthian padum 10 gu chalariang, haichiujiu aniuniu 13 ga aniuniu phui-e sai chiu rao khumme. Naliuniu ginlu lakbo siniu naliutu hiamkhai makge. Aliuniu ginlu lakbo kahiambo si aniu khuga wadaodi wang makge chiu-e. Palamra Tingwang haira malum kabuibo-e khatdi paniu naliutu ginlu lakbo kahiambo naliu riga paniu pikhai lakge. Sichiu makjiu kahiambo kawangbo tingga naliutu ginlu raleng pumtan si paniu naliutu pikhai bine. Chiujiu naniu khuga kahiam kakningbo wang tadi, naniu khuga naniu mikrem kasam nung tadi, naliuniu kheng ngam rabo, haichiujiu naniutu pumtan pikhai bine. Naniuniu kheng ngam labo, nkiubo pumtan kheng ngam labo, kahiam mase naniu khuga wang makge chiu dinne. Haichiujiu aniuniu Jacob padum 1 gu chalariang 5 gadi phui-e sai, kahiam kakningbo wang matingga, naniu khuga ningting hai sai, ningting Tingwang khuga kheng lulo chiujiu, haichiujiu rao khumme. Sichiujiu na, mai khat kumbo niu ningting tang maksai, mai hinatu pikhai sibo khatdi paochali makjiu pikhaibo, Tingwang khuga kheng lulo, chiusai patu pikhai bine. Tingwang niu kahiam kakningbo tu, haichiujiu ngam raleng jengsu, Tingwang khuga nang i sibo ningting kheng gasai, Tingwang niu nangtu, haichiujiu atu, sibo ningting si pikhai bine chiujiu, haichiujiu aniutu haibo Bible su dinkhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i, aniu gu ringtingga, thaineng, Tingwang gu lungsiat ga, aniu tanhujiu lung raleng jengsu, pachang palingjiu, riphen maidung gu ringting kumjiu aniu, chariu khengjiu, kadihpiri gu lulung lung lan makjiu, riphen mai khatniu lungbo discipline life si aniu di, sichiujiu discipline life ga lung raleng pageng bamme chiubo, haichiujiu paniaboga dinkhai lani-e. Haichiujiu aniuniu pasumboga, haichiujiu phui-e sai, padum 2 gu chalariang 5 phui-e sai, kamajuboga jaobo mathen mai khat siniu, sibo mathen cheng si paniu mazai maksai tathon si daolu makge. Haichiujiu haibo ladbam ganiu dinkhai nibo ra, kamajuboga jaobo mai kumjiu Rapiu cheng mazai lulo chiubo lamga si dinkhai ni-e. Aniuniu kamajuboga jaobo maksai pakrenboga jaobo maidung gu ringting phui-e sai, paniuniu state level ga maksai national level ga pungkak khat pak leng jengsu paniuniu chahiu chahiu tingkum tingkum paniuniu paniu gu paniu pumtu thenriap lujiu, discipline bam lujiu, haichiujiu paniuniu katiu kasakbo wahina ga discipline bam lujiu, haichiujiu paniuniu taten thiu khang-e. Haichiujiu paniuniu taten thiumui thiu lujiu, paniuniu haichiujiu paniu gu pum haitu discipline thiumui lujiu, pawan ga tiubo, pawan ga sakbo, khatdi mai kadihga lungbambo, mathenboga jao kamak mai kumjiu, jao kamak mai gu lulung kumjiu lung maniu paniuniu haichiujiu paniu gu pum haitu thenriap lujiu paniuniu taten thiu lujiu, exercise kamjiu, haichiujiu paniu gu pumtu katiu katek, tiutek katiuboga di paniuniu haichiujiu discipline thiu lujiu, paniuniu kam matingga paniu haisi discipline thiumui lusa paniuniu kanamboga, haichiujiu pakrenboga jaobo tingga paniuniu tathon si dao sune. Haichiujiu Paul niu di Timothy tu dinjiu bamme, nangdi maju karenboga jaobo kumjiu Rapiu chamdung tu mazai mui lulo chiu-e. Thainai nang i Jesu Khrista tu aniu rawang-e chiu lukhai kamibo nai gasu thaineng nang i haisidi hiupuina gu maju karenboga nang i di jaojiu bamme chiubo dinkhai ni-e. Kadihga maju karenjiu jao, maju karenbo mai sira temporary thon thaineng dao sune, sune maha lami sune. Tari niu tiu mi sune, aga mai niu aga mi sune, maksai nai khat kui maha mi sune. Chiudi nang i niu dao rabo sira tingtheng tingtheng wadaodi halan labo, aga mai niu aga ngam labo, tari niu tiu lan ngam makbo tathon si aniu leng jengsu tinggen diga kaden khaijiu bamme. Sibo jengsu nang i di sibo tingtheng karingbo tathon haitu nang i di phui lujiu, haichiujiu taten thiujiu bamme sai nang i wadaodi aniu Tingwang gu lungsiat ga khin mi lakge. Chariu magenthiu wan gadi nang i sibo tathon tu si kalu jengsu Tingwang ten aniu thiu matipjiu thiu sune, Tingwang leng jengsu aniu lungbo ringting thiu sune. Sibo jengsu Paul niu aniuniu Philippi padum 1 gu chalariang 21 dinkhai mi kumjiu, For me to live is Christ and to die is gain, chiu dinne. Alengra ringbam misai si Khrista leng-e, sai midi aleng ra wing kiu-e. Palamra Paul hainiu tingtheng karingbo tathon gu wat tu si kalu jengsu Paul niu wadaodi saira leng ping mi makge. Haichiujiu Galati padum 6 gu chalariang 9 gadi chiu rao khubamme. Chiusai kawibo ten thiuboga chariu midu khe, aliuniu phut mi makjiu bamsai pawan wangtangboga aliu gelan sune. Haichiujiu naniuniu kawi ten thiubo tingga Tingwang ngamkam kam raleng wadaodi naniu haichiujiu chariu midulo. Palamra pawan ga Rapiu siniu naniu tu tathon kadibo si pikhai bisune. Wadaodi kuilan labo tathon si pikhai bisune chiujiu aniu tu chiujiu katikhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i di tathon, kuilan labo thon tu aniuniu silujiu, nang i di sibo hiupuina ga lulung ga aniuniu chat masukjiu, magenthiu chariu wan gadi Tingwang gu thin matipjiu, haichiujiu sibo tathon tu phuilujiu tadjiu bamsai, nang i wadaodi Tingwang gu lungsiat ga nkhinmai thiumi lakge, chiudi Tingwang gu lungsiat ga nang i di tanhujiu kalungmai thiulubo-e chiubo si haichiujiu, Pasumbo ga chiu dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu pamadaibo ga phui-e sai, padum nia gu chalad riang charuk chania haichiujiu aniu phui-e sai, chalu tien thiumai khatniu matanjiu tienkhai mibo saisuijiu, atiat rabo si daorabo-e. Iniu din bambo hai makum mui khailo, palamra pakhiangna hai singam lura Rapiu niu natu pikhai ngamme. Haichiujiu aniu niu haibo pamadai ga dinkhai nibora, chalu tien kathiumai kumjiu maran lulo chiubo lam ga dinkhai ni-e. Aniu niu chalu tien kathiu maidung haisiniu, chalu tien kathiubo piu khat siniu, makejiu, pawan ga tadui chalu ga pikhai makbo, pawan ga sibo chalu gasu kataniabo, maksai piubon dungtu pie taliang makjiu paniu haichiujiu makejiu tatien thiu-e sai, wadaodi paniu kawibo tet si daosi lakge. Sikumjiu, nang-i, aniu gu ringting, aniu Christian ringting haisidi, kamakebo Christian ringting haisini wadaodi aniu ringting ga para si masibo ringting haise thiusi lakge. Aniu gu ringting ga para si masimai thiu ra-e sai, nang-i Christian maidung aliu haise kamaranbo Christian mai thiura pageng bamme. Aniu leng din ramba gu thiujiu, Rapiu Jesu Khrista hai aniu leng jengsu kadibo example, din rambabo ringting aniu niu ngaolune. Jesu Khrista niu nchon kalu bang sulujiu kakheng thiu tadbo, maksai maringpiu tingga paniu haichiujiu maranjiu Rapiu wangdi leng jengsu tatien kathiubo aniu chiujiu ngaolune. Haichiujiu iniu haibo ladkeng dinbo tingga, aniu kam thiu ministry thiu kamkhe chiubo makge. Chiudi nang-i Christian mai khatde saisai, nangtu atu Tingwang niu pikhai bambo ngamga nang-i kamaranbo ngaolenra pageng bamme. Rapiu tien thiu bamsai, Rapiu tien ga nang-i maranjiu tatien thiura pageng bamme. Maksai nangniu kadihpiri gu tatien thiu bamsai, nang-i thainai kadihpiri gu ngamkam gadi Tingwang tu phiu railujiu, Tingwang tu pi railujiu, pawan pi railujiu nang-i haichiujiu aniu ngamkam ga maranjiu tatien thiura pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Thainai iniu haichiujiu dinsan khaila nibora, pasiu kachapmai, maksai matured kathiumai chiubo tingga mai kakeng dine, para tingkum atai ministry thiumai para matured kathiumai chiujiu dine. Chiudi iniu dinkhai nibora, maturity, maksai pasiu kachapmai kathiubo mai haise, tingkum niu wadaodi aniu maturity, pasiu kachapmai si aniu dinsa lakge. Pa tingkum ringniu ministry thiumi tadi, kamakebo piu pa thiu-e sai, Bible hapta ga pa lagui pabo, khatdi ministry ga makejiu tatien thiujiu bamsai pa tingkum ringniu tangmi bamniu tadi, pagu ringting ga pasiu kachapbo piu, maksai matured kathiubo mai si aniu din ngam lakge. Chiudi thainai tingkum 30 tangmibo piu haisiniu paniu Tingwang tu lukhai, lutao kamibo nai gasu paniu Bible haise maranjiu chuan chuan liang pabo, khatdi paniu Tingwang leng jengsu tatien maranjiu tatien thiu-e sai, tingkum 30 tang kamibo piu haisiniu Tingwang tien haise paniu kam kiu mi sune, khatdi Tingwang gu tasi ningting gadi paniu kiu mi sune, khatdi pagu maturity, pasiu kachapbo gu level gadi pa haise haichiujiu matured kathiubo mai-e chiujiu aniu din sune. Sibo jengsu aniu gu tingkum haisiniu aliu haise mature kathiumai chiu din ngam lakge. Aniu gu tatien don saisuijiu, aniu niu maranjiu tatienbo, tatien thiubo saisuijiu nang-i haise matured kathiumai-e chiubo aniu din ngam lubo-e. Sibo jengsu, Rapiu haisiniu nangtu atu masenbora, nang-i di Tingwang gu kadih ga maranjiu kalungbo, maranjiu tatien thiubo puipiu, maranjiu kalungbo napui napiu kathiubo haise Rapiu niu nangtu atu haichiujiu masenjiu bamme chiubo haichiujiu dinkhalan ye. Haichiujiu aniu niu kamaranbo Christian khat thiulujiu aniu niu haichiujiu Rapiu ngamkam ga alungchun gutjiu, khatdi kakibo ngamkam bammi sai Rapiu tu phiu railujiu aniu tatien thiujiu bamme. Khatdi pangamkam ga maranjiu aniu Christian ma kamaranbo ringting thiujiu lung bammi sai, nang-i Jesu Khrista gu lungsiat ga tanhujiu kalungbo mai thiulu sune chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu Paul niu din kamibo kumjiu, nang-i haidung haitu aniu di phui masuk lukhe. Nang-i dekam area ga sonjiu bamlo, dekam area ga nang-i kaojiu bamlo, chiubo lamga nang-i di haichiujiu phui masuk lukhe thainai. Haichiujiu aniu niu kasonbo area ga nang-i di Rapiu khuga thainai khudung kiulujiu kheng lukhe. Aniu gu ningting tasi niu, aniu niu matanne chiubo aniu wadaodi kam ngam lulakge. Haichiujiu Rapiu khuga pumtan khengjiu, Rapiu, i di nagu lungsiat ga tanhujiu kalungbo puipiu thiu ni-e. Tanhujiu lungbo napui napiu thiu ne chiujiu Rapiu khu aniu niu pumtan kheng sai. Rapiu niu nangtu atu sibo weak kasonbo area ga nangtu atu di Tingwang niu pumtan pikhan lujiu nang-i di haichiujiu Tingwang gu, Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat ga mui khangjiu kalungbo, pachang palingbo Christian mai thiulu sune chiubo chiu dinkhai ni-e. Phapad kamibo Tingwang gu racham khatdi chiukhai mibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhaibo thiu milo, dijiu thank you de.